सूरज हुआ मत्थम, चांद जलने लगा, आसमां ये हाय, क्यों पिघलने लगा, मैं ठहरा रहा, जमीं चलने लगी। क्या ये मैं? पालक, पालक, पनीर, पालक, हाथ में मंजन, अलग निरंजन। फू, फू, अब्दुल गनी, फू। اے گرٕ والیو۔ ؤلِو، ؤلِو، أژِو، أژِو، أژِو۔ پالک، پالک، پنیر، پالک، ہاتھ میں منجن، الگ نرنجن۔ السلام علیکم۔ ہے عبدالغنی۔ السلام، اورے ناو۔ عبدالغنی۔ اورے ناو۔ ہے، ٹھیٖک چھِو؟ اہن حظ۔ مُصیٖبتو چھُکھ وولمُت۔ پوٚژھ چھُے آمُت، پوٚژھ چھُنہٕ نیرنٕے۔ تُہۍ اورے سٲرٕے پتہ۔ اورے۔ نیٚچُو چھُے فاتر۔ رِشتہٕ کریاتھ اَسہِ دۄن ترٛٮ۪ن جایَن، ژھیوٚنُے۔ اہن حظ۔ وۄنۍ کیٛاہ چھُے ضروٗرت؟ نہ حظ، ژےٚ وۄنۍ سٲرٕے چھے پتہ تہٕ وۄنۍ چھے ژےٚ پانس پَے۔ یہِ چھُ مےٚ عادت۔ اچھا، ٹھیٖک۔ دوٚپمَے عبدالغنی، آ۔ ژھٹہٕ کڑناوان ژھٹہٕ۔ ٹھیٖک چھُ۔ ژھٹہٕ کڑناوان۔ وۄنۍ چھے ژےٚ میانٮ۪ن حالاتن ہٕنٛز پَے۔ آ۔ بہٕ ژونس آلٮ۪ن۔ اے، آلٮ۪ن ژانن آلٮ۪ن۔ مےٚ چھَنہٕ کرورن ہٕنٛز، اربن ہٕنٛز ضروٗرتھٕے۔ آ۔ مےٚ چھُ یِتُے ضروٗرت، یہِ کڑتن ییٚتہِ نٮ۪بر۔ اور بہٕ دِمس نظر۔ آ، آ، گوٚو درٛامُت۔ بلا۔ بہٕ وَنَے۔ ٹھیٖک۔ عبدالغنی۔ آ۔ ژٕ چھُکھ أمِس اوسمُت کران کھڑا عذاب، بڑٕ عذاب چھُتھس کوٚرمُت۔ اہن حظ۔ عذابٕے یوت، ہا؟ بتہٕ چھُس اوسمُت یِوان پھٮ۪کھ ترٛٲوِتھ۔ آ، آ۔ یِہوے چھَتھ ژےٚ غلطی کٔرمٕژ، عبدالغنی۔ یہِ گٔیا غلطی؟ یہِ گٔے غلطی۔ ہاو، ہاو۔ اگر ژےٚ أمِس محبتہٕ سان پیش آسہکھ آمُت، یہِ آسہِ ہا اَز درٛامُت۔ اے، مگر عبدالغنی، ہاں۔ غلط چھُتھ کوٚرمُت، غلط۔ بہٕ نیرے۔ شُکریہ۔ میٲنۍ آسہِ ضروٗرت، مےٚ بُلٲیزِ۔ شُکریہ، شُکریہ۔ پالک، پالک، پنیر، پالک، ہاتھ میں منجن، الگ نرنجن۔ شُکریہ، شُکریہ، شُکریہ۔ مگر عبدالغنیو یہِ کتھ ؤنی پوٚز، مگر مےٚ ستووُے ہوت أمِس مۄختارس۔ چھُنا صلاح، بہٕ کرٕ کٲم، بہٕ لاگہٕ أمِس مۄختارس وۄنۍ دوستان، یہِ کرن بہٕ دوستان تورٕ ییٚتہِ۔ مۄختار صٲب۔ نو غنی محمدو، مےٚ بنیاوٕے پرٛاڑ لگیو آے ژٕ نو پرٛاڑیوکھ، یِیو کوٚرُتھ پرٛاڑ لگیو نو نو اوسُم۔ جایہِ پور چون کٕنہٕ نَے، وُنیو اوسُم باغہٕ ہن چٲنۍ کٕنہٕ نَے، نوٚو مو دزٕ ہا دوزٕ کٕنہِ نار لگیو واے، غنی محمدو، یِہوٚے اوسو خار لگیو۔ لگیو ؤنِتھ، ہتا لگیو ؤنِتھ۔ ہتا، ژٕ کیٛازِ چھُکھ پانس ونان؟ مےٚ نا نیوٗ کِہیٖنۍ، مےٚ نا نیوٗ کِہیٖنۍ۔ ہتا مےٚ نا کھوژٕ ژٕ۔ ہتا، بہٕ ہا آسی معٲفی منٛگنہِ۔ مےٚ دِیٖزِ معٲفی، لگیو ؤنِتھ۔ کَتہِ چھُ یہِ؟ مےٚ چھُ اَز گوٚو مےٚ احساس، ییٚمہِ دۄہ ژٕ یور آکھ، مےٚ اوس تَمی دۄہ ژےٚ سۭتۍ حُسنِ سلوٗک کَرُن۔ ہاں۔ مےٚ اوس ژےٚ اَصٕل پٲٹھۍ پیش یُن، ژٕ آسہِ ہَکھ گَرٕ گوٚمُت۔ مےٚ گٔے غلطی۔ ہاں۔ مےٚ گٔے غلطی۔ ژٕ کَر کٲم، بنٲے چایہِ دام ییٚتھی، بیٚیہِ دیٖزِ مےٚ ہتا نہ، ژےٚ آسہِ زَہر رَلومُت۔ ہتا، نہ، واہ، واہ۔ ژٕ چھُکھ مےٚ پننٮ۪ن شُرٮ۪ن بٲژَن۔ بَس سا، بَس سا، بنٲے چایہِ دام یوٚتھُے۔ نہ، بہٕ نہٕ، مےٚ نَے کِہیٖنۍ، مےٚ تھوٚو۔ اے، چائے لاؤ، گرم چائے۔ چاے، نوٗنہٕ چاے۔ دیا، کچھ تو گڑبڑ ہے دیا۔ السلام علیکم۔ چیٚیِو۔ تَنہٕ چےٚ حظ پانَس اَکھ دامہ گۄڈٕ۔ ہے، ژٕ چھُکھ یارٕ شک کران۔ گُزریوکھا؟ تیٖژ چھا ترٛٹھ، تیٖژ چھا ترٛٹھ، اِنسان کَرِ ژےٚ پٮ۪ٹھ دۄہَے دۄہَے یہِ ہسا یہِ، تَشدُد، جان سۭتۍ۔ تَشدُد۔ نہ حظ، تَشدُد بٔے کوٚر۔ مےٚ تَتھ معٲفی ہیٚژٕے۔ تہِ نَے کوٚرُکھ نہٕ یِمَن ویسٹ اِنڈیٖز کٮ۪ن گورَن سۭتۍ تہِ تۄہہِ مےٚ سۭتۍ کوٚروٕ۔ نہ حظ، بہٕ چھُس دَپان، تۄہہِ بہٕ ختم کوٚروٕ۔ مےٚ ژےٚ معٲفی ہیٚژٕے تَتھ، ہے، بہٕ چھُس بیٚیہِ منٛگان معٲفی۔ ژےٚ کیٛازِ روٚٹُتھ میون یہِ دِلَس پٮ۪ٹھ؟ ہے، ہے، مگر چاے کیٛاہ چھِ؟ اَتھ توٚر مےٚ سورُے ملال تُہُنٛد۔ چانہِ خٲطرٕ آسہِ وۄنۍ ہر کانٛہہ پرٛوڈکٹ اَصٕل، صاف، شفاف۔ ہے، نہ حظ، بہٕ تہِ کیٛازِ کَرٕ ییٚتہِ غلطی ییٚلہِ تُہۍ مےٚ اورٕ چھِو سیوٚد؟ بہٕ کیٛاہ یِہَن، بہٕ ژَلہٕ نا گَرَے۔ مےٚ چھِ ضروٗری کَتھا؟ بہٕ آسہٕ ییٚتٮ۪ن ماے محبت، ضروٗری، ماے محبت۔ ضروٗری، نہ کھور کَڑ نٮ۪بَر۔ یہِ چھُ پرٛانیو، یہِ چھُ ووٚنمُت أکۍ ساینسدانن، every reaction there is an action of the reaction. نہ نہ، ضروٗری۔ یہِ چھُ یُتھ ژےٚ اورٕ آسی میٲنۍ ماے، تہِ چھِ مےٚ تہِ یورٕ۔ ضروٗری، ضروٗری۔ ژےٚ اوٚنُتھ مےٚ وٕنکٮ۪ن چایہِ کپ، آ۔ بہٕ چھُس دَپان بہٕ نیرٕ ہا وٕنکٮ۪نٕے، مگر راتھ کڑٕ بہٕ چانہِ موٗجوٗب۔ نہ، کڑ راتھ، کڑ راتھ۔ چانہِ موٗجوٗب نہ۔ کڑ راتھ، وٕچھ، چانہِ۔ ییٖتہَن دۄہَن کوٚر اَسہِ پانہٕ ؤنۍ بارنیو ظُلم اَکھ أکِس۔ اَوا۔ ژٕ اوسُکھ مےٚ زاگان، بہٕ اوسُے ژےٚ زاگان۔ لگیو ؤنِتھ۔ بہٕ چھُس وۄنۍ دَپان ٲخری وقتَس منٛز، یَتھ وقتَس منٛز کَرو نا أسۍ پانہٕ ؤنۍ۔ نوٗنہٕ آب تھٲیِو، نوٗنہٕ آب پرٛاٹھ بَنٲیِو، نوٗنہٕ آب۔ کیٛازِ؟ نہ، یہِ تۄہہِ زبردست قدر لوٚگ نا، یِم نَے گژھن نہٕ مےٚ وۄنۍ پیٹرول سۭتۍ چھَلٕنۍ، کَلہٕ پٮ۪ٹھ دِنۍ یِم تۭرۍ۔ یِم زالن مےٚ کَکٕر نہ، بَروس کیٛاہ چھُ یِمَن پٮ۪ٹھ، عبدالغنیا؟ نو، وۄنۍ گوٚو محبت، واے واے۔ نو بٲے، ژےٚ تُڑِن تُڑناوے، وٕچھُن وٕچھناوے۔ لگیو وٕنہِ دِتھ یِمن پاچن۔ کیٛاہ چھُکھ ژٕ بیٚیہِ؟ اے، ژےٚ کیٛاہ گوٚو؟ ژےٚ پٔزۍ پٲٹھۍ لٔگِتھ مےٚ نوٗن اَتھ۔ تو ژٕ کیٛاہ کران چھُکھ بیکلا؟ ہتا مےٚ پھسیو تہٕ وسیو ترٛٹھ، عبدالغنی نو، مےٚ پھسیو کھور۔ ہتا سۄے بٲے تہِ پھسیو، ہتا۔ ہتا عبدالغنی نو کھور، بچا کھور کڑ۔ پتھر بیٚہہ، پتھر بیٚہہ، پتھر بیٚہہ، پتھر بیٚہہ۔ آے، أتھۍ ووٚن غریٖبو، غریٖبس چھجایہ کھور۔ تٔمِس پھسے باٹہِ منٛز کھور۔ مےٚ ہا پھسیو وارِ منٛز تہِ اَکہِ دۄہ۔ ہتا ژےٚ چھے ترٛٹھ۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ۔ وۄنۍ ما بہٕ چھُس دَپان، پروردگار کٔرِنو یُتھُے عزت۔ آمیٖن۔ بہٕ چھُس دَپان، بہٕ نیرٕ ہا۔ نہ تو، نو، کوٚت دِمے بہٕ ژےٚ نیرنس؟ دَپ، بہٕ ہا نیرٕ گرٕ۔ ہتا نہ، یہِ چھُکھ ژٕ۔ مےٚ حظ چھُ باسان، مےٚ کوٚر واریاہ ظُلُم تٔتھۍ پٮ۪ٹھ۔ ہتا۔ مےٚ چھُ باسان، مےٚ کوٚر واریاہ ظُلُم۔ چٲنی درٕے رَژھ۔ اَدٕ ہے، بابا۔ ہتا، بہٕ ژےٚ پَنُن چھُسی۔ آ، وَدمو۔ آ، تیٚلہِ کیٛاہ؟ وَدمو، وَدمو۔ ژےٚ نے ووٚن۔ نہ، وۄنۍ آو۔ مےٚ چھُے نوشی۔ چاے مہٕ چےٚ۔ مگر مہ کیٛاہ چھُ؟ چاے مہٕ چےٚ۔ نہ، نہ، نہ۔ بہٕ نیرٕ۔ چاے یے چیٚیَم۔ بہٕ نیرٕ۔ شُکریہ۔ نہ، بہٕ چھُس دَپان رۄبَس حال۔ السلام علیکم۔ بہٕ چھُس دَپان بہٕ نیرٕ ہا۔ السلام علیکم۔ ژےٚ نِش نیرٕ بہٕ وۄنۍ پٔتۍ، وۄنۍ پٔتۍ۔ آ، بہٕ چھُس دَپان بہٕ نیرٕ ہا۔ دَپ میٛانہِ خۄدایا، نہ یِمَے چھِ اَسہِ نِیَتھ۔ اَدٕ ہے بوبہٕ۔ اوہو ہو، توٚت چھُ، توٚت چھُ۔ ہتو۔ کیٛاہ گوٚو پاپا، کٔرِتھ؟ کُس مانہِ ژٕ چھُکھ گریجویشن کٔرِتھ، کُس مانہِ؟ اَدٕ تَمہِ سۭتۍ کیٛاہ گوٚو؟ ہتو فٲطرا، ہتو فٲطرا، ژےٚ کَرے مےٚ اوترٕ زَنان، سۄ ژٔج اَمی۔ بوٗزتھا باورا؟ زِنٛدٕ وٕنٛدٕ وۄنۍ گِنٛدنَے۔ وۄتھ کَر کٲم، لَگ، یہِ انکل چھُ یَپارِ۔ تٔمِس روز تٔتھٕے۔ اگر تٔمِس چایہِ ہِنٛز ضوٚرَتھ پیٚیہِ، چاے تٲرۍزِس، اگر تٔمِس بَتٕچ ضوٚرَتھ پیٚیہِ، بَتہٕ تٲرۍزِس۔ پاپا، ژٕ ٲسٕکھ تٔمِس راتھ تہٕ زَہر ٹھُکان۔ سُہ حظ چھُ مےٚ آدنُک بوے۔ وۄتھ تھوٚد، وۄتھ تھوٚد، یہِ ژےٚ مےٚ ووٚنُے تی کَر۔ وۄتھ تھوٚد، وۄتھ تھوٚد، مَہ کَر زیادٕ کٲلۍ۔ نہ، یزتس لایق ییٚلہِ اِنسان کرِ یزتھٕے۔ اوہ، مےٚ کیٛاہ باسان یزت وایہِ۔ ژٕ کیٛاہ کران؟ پاپا، پاپا۔ کیٛاہ؟ پاپا، أمِسٕے کانٛگٕر ترٛٲیِتھ، پاپا۔ پاپا، أمِسٕے کانٛگٕر ترٛٲیِتھ۔ ہتو، کینٛہہ نہ چھُ پرواے، یہِ وَٹ چشمو سۭتۍ، یہِ وَٹ چشمو سۭتۍ۔ شۄنٛگِو، تُہۍ کٔرِو آرام، تُہۍ کٔرِو آرام، تُہۍ کٔرِو آرام۔ الگٲفلَے پیٚیَم۔ یہِ حظ کران، یہِ، گوٚبرا، ہتو۔ تہٕ ژےٚ کیٛاہ گوٚوُے؟ ہتو۔ پاپن دوٚپ نہٕ، دوٚپُن چشمو سۭتۍ وَٹ۔ ہتو، ہتو۔ وۄنۍ چھُس وَٹان چشمو سۭتۍ۔ تۄہہِ حظ چھُو پرٛٮ۪تھ کانٛہہ گولۍ دیُن لایق۔ ہتو، ہتو، سُہ ناو گوٚو نہٕ۔ ژےٚ دوٚپُتھ نا پاپا، دوٚپُتھ چشمو سۭتۍ وَٹ۔ سُہ ہا گوٚو یوٗ، یوٗ، چشمو اَدٕ سۭتۍ۔ سُہ گوٚو، اَتھو سۭتۍ۔ سُہ گوٚو عزت وول۔ اَدٕ، اَدٕ چلو، کینٛہہ نہ حظ چھُنہٕ۔ اوکے، اوکے، گُڈ نایٹ۔ ییٚمِس مہ کر ڈِسٹرب، روز أمِس أتھٕے۔ اَدٕ کیٛاہ؟ بسم اللہ۔ انکل کریا، وۄنۍ دِ زیادٕ 10 رۄپیَن۔ دِمَے نہ، دِمَے نہ۔ اے، ژٕ زَلے گَرٕ پَتہٕ کَر دِ۔ شۄنٛگوا؟ اہن حظ، اَوا، اَوا۔ ہتو پیٚیو ترٛٹھ ژےٚ، ہتو پیٚیو ترٛٹھ ژےٚ۔ کیٛاہ چھُ پاپا، ہتو کٔرِتھ؟ پیٚیو، تو یہِ شوٗبیا ییٚتٮ۪ن؟ نو ژےٚ کیٛاہ گوٚوُے؟ اَپٲرۍ نہٕ ووٚنو؟ یہِ تُلُن تھوٚد، یہِ تُلُن تھوٚد۔ ہتا، تھٲیِتٮ۪ن، تھٲیِتٮ۪ن۔ بِستَرَن، بِستَرَن، تو ژےٚ کیٛاہ گوٚوُے؟ اَنُن، اَنُن، اَنُن۔ اے، اَن لیف، اَن لیف، اَن لیف، گوٚبرو۔ اَن لیف۔ ہتا، لیف اَن بیٚیہِ، لیف اَن بیٚیہِ، لیف اَن۔ ہے، نہ حظ۔ غلطی معٲفی ہے۔ ہے، ہے۔ ساری، ساری۔ خدایا۔ شۄنٛگ، ژےٚ کیٛاہ ہا گوٚوُے، ژےٚ اوسُتھ نہٕ أمِس بِستر ترٛوومُت؟ آخر مےٚ کَتہِ ٲس پَتہ أمِس چھُ یوٗت بِستر تہٕ ترٛاوُن؟ یہِ حظ چھُ مےٚ عزتُک پوٚژھ۔ اَتھن پٮ۪ٹھ رَٹھو نا؟ ہتو آ، یہِ تھاوُن اَتھن منٛز۔ انکلا۔ پِشاب آیا مےٚ پِشاب۔ نہ۔ ہتو، یہِ کرناو نہٕ پِشاب، یہِ کرناو نہٕ پِشاب۔ وۄتھ، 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 بہٕ نِمَتھ، وۄتھ، پِشاب کَرنہِ۔ وۄتھ، وۄتھ، وۄتھ۔ وۄتھ۔ کَر، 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 وۄتھ، وۄتھ۔ ہتو زَنَے بہٕ بٮ۪مار چھُس، پیٚیہِ وَ کَس دِمہٕ بہٕ۔ وَل، وَل، بہٕ پَکناو، نِمَتھ۔ پَکناو، پَکناو۔ ہتا کیٛاہ چھُو یارٕ وَنان، بیٚیہِ چھُو مَتھان تھٔنۍ؟ ہتا بہٕ چھُسا باورٕ؟ مےٚ چھُنا دٮ۪ماغٕے؟ ہتا کیٛاہ چھُو وَنان، کیٛاہ بیقلگی چھُو وَنان؟ یَزتھ، یَزتھ، ہتا کُس یَزتھ؟ مےٚ نَے یَتھ گَرَس منٛز لَچھِ پھٔلیُک یَزتھ چھُ۔ لَچھِ پھٔلیُک نہٕ، لَچھِ پھٔلِس ہے تُہۍ جاڑوٗ سۭتۍ تُلان، مےٚ نَے جاڑوٗ سۭتۍ تُلان۔ السلام علیکم۔ ہتا عبدالغنی، کیٛاہ چھُکھ ژٕ ٹھٹھٕ کَران اِنسانَس؟ کیٛاہ ٹھٹھٕ چھُکھ کَران؟ کیٛازِ؟ بیقل چھا اِنسان؟ ہے، نہ نہ حظ۔ فٲطِر چھُسا؟ نہ حظ۔ نہ، باورٕ چھُسا؟ نہ حظ، مےٚ ژےٚ تُڑِن تُڑنووُے، وُچھُن وُچھنووُے۔ ہتا کیٛاہ تُڑِن؟ اَتہِ اوس تُڑِن یَکھ ہیوٗ آب، یہِ آوٕ نہٕ تۄہہِ بوزنہٕ؟ ژٕ وَنَے پٔژھِس طہارت چھِ کَرٕنۍ، کَرِ کَمہِ سۭتۍ؟ بُتھ چھُ چھَلُن، چھَلہِ کَمہِ سۭتۍ؟ یہِ روٗدوٕ نہٕ دٮ۪ماغَس منٛز کینٛہہ۔ ہے، وۄنۍ غلطی گٔے، غلطی گٔے۔ ہتا، تۄہہِ نہ چھُو نہٕ کِہیٖنۍ۔ نہ حظ۔ تۄہہِ چھُو پھَکھ۔ نہ حظ، بَے کھڑا، بَے کھڑا چھُسی ژےٚ۔ نہ، کھڑا روزنہٕ سۭتۍ کیٛاہ گوٚو؟ اے۔ کھڑا روزنہٕ سۭتۍ کیٛاہ گوٚو؟ کھڑا روزنہٕ سۭتۍ کیٛاہ گوٚو؟ بے عقل کیٛاہ چھُکھ وَنان؟ ہے، مَہ حظ کَر صُبحٲے تیزر، بہٕ حظ اَنَے چاے دام یُتھُے۔ اَن چاے، اَن چاے۔ ارے، مجھے دشمنوں کی خبر نہیں۔ السلام علیکم۔ چیٚیِو، چیٚیِو۔ مےٚ چھِ کامہِ رژھا اکھ، بہٕ نیرٕ تہٕ، ہاں، بِہِو تُہۍ، چیٚیِو تُہۍ آرام سان۔ بیٚیہِ چیٚیِوا؟ نہ، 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 لگا شُکر۔ کَتہِ چھے کٲم؟ مےٚ چھِ نٮ۪بر کامہِ رژھا اکھ نا، آ، بہٕ یِمہٕ، چلو، یہِ مۄکلٲیِتھ، یہِ۔ بہٕ یِمہٕ مۄکلٲیِتھ۔ گٲنٛٹس منٛز، یِمہٕ گٲنٛٹس منٛز۔ نہ، عبدالغنی، وٕنکٮ۪ن چھِ أسۍ سُل گٔڑ، تٔمِس یِمو ؤنِتھ تَتٮ۪ن، دَپہوس ژےٚ وَنیٛاتھ یِتھ پٲٹھۍ، یِتھ پٲٹھۍ کٔرۍزِ، مگر تٔمِس چھِ جال سازس چلیو نہٕ کِہیٖنۍ۔ بدنام ہوئی ڈارلنگ تیرے لیے۔ شرابی چال نوابی نین شرابی رے، آئٹم یہ عام ہوئی، ڈارلنگ تیرے لیے۔ السلام۔ منی ب- وعلیکم السلام۔ ٹھیٖک پٲٹھۍ چھِو حظ پیٖر صٲب؟ شُکُر، شُکُر، تُہۍ چھِو ٹھیٖک؟ نہ حظ، کَتہِ کیُتھ؟ راوا پوٚژھ؟ ہے، نہ حظ، کَتہِ کیُتھ؟ 10 دِمَس 10، 10 دِمَس بیٚیہِ اَکھ لاکھ۔ نہ۔ کیٛاہ باسیووُے؟ پیٖر صٲب، ژےٚ ووٚنُتھ اوترٕ تہِ کَریٛاو مےٚ۔ اچھا۔ مگر کِہیٖنۍ چلیو۔ یا رَژھ کھنٛڈ گٔیے سا فرق؟ نہ حظ، کَتہِ، کِہیٖنۍ نہٕ۔ یا کِہیٖنۍ نہٕ؟ نہ حظ۔ اَز دِمَے تیُتھ نُسخہٕ، تیُتھ نُسخہٕ۔ اَہَن حظ۔ دِکسہٕ گژھِ دیُن، دِکسہٕ۔ شُکریہ، شُکریہ۔ تٔمِس چھا ژوٗرِ ہُنٛد عادت؟ اہن حظ، ژوٗرے چھُ کران۔ آسیٚس۔ سُہ چھُ ڈاکوٕے۔ وُچھِو۔ ژٕ کر کٲم۔ 3 دۄہن دِ تٔمِس مۄہلت۔ ٹھیٖک۔ 3 دۄہن یہِ سُہ ژوٗر کر، دِ کرنہٕ، دِ کرنہٕ۔ ٹھیٖک۔ جانے دو، جانے دو۔ یہِ سُہ نیتی۔ یہِ سُہ نیتی۔ چلو، شُکریہ۔ 3 دۄہہِ بعد دِکھ ژٕ مےٚ پاے مُبارکس کیلہٕ درجن۔ انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ تَمی دۄہ دِمے بہٕ أتی۔ نیر سا، نیر سا۔ شُکریہ، شُکریہ۔ منی کے چار نوابی، چین گلابی، چار نوابی رے۔ آئٹم یہ عام ہوئی۔ سجی سرخ جوڑے میں چاند سی دلہن، زمین پہ فلک سے گنی آ رہی ہے۔ ہو در- السلام علیکم، ٹھیٖک پٲٹھۍ چھِوا؟ اَصٕل پٲٹھۍ؟ تُہۍ چھِو حظ ٹھیٖک؟ صحت چھا اَصٕل؟ ٹھیٖک پٲٹھۍ چھِوا؟ اَصٕل چھُ؟ اَہَن حظ۔ بہٕ وَنَے برٛونٛٹھ کَنَے مۄختار صٲب۔ اَہَن حظ۔ یِم گَرٕ منٛز ژےٚ پَسنٛد چھُے، یُس یُس آیٹَم ژےٚ پَسنٛد چھُے، ژٕ تُلۍزِ۔ یہِ کیٛاہ؟ ٹینشن ہیٚزِ نہٕ کینٛہہ۔ یہِ کیٛاہ چھُ؟ چٲنی درٕے۔ نہ، مےٚ چھُنہ برداش۔ ژےٚ کیٛاہ گوٚوُے؟ غنیَس باسیٚو یہِ ژےٚ میادٕ لۄکُٹ۔ بہٕ نہ حظ تُلہٕ نہٕ تَمہِ پَتہٕ تہِ بٔڑۍ بٔڑۍ چیٖز۔ ٹھیٖک۔ تُلہٕ بہٕ، بہٕ تُلہٕ یِم نہٕ ژےٚ کُنہِ جایہِ لَگان۔ بہٕ چھُس دَپان، یُس یُس چیٖز ژےٚ، یُس یُس آیٹم ژےٚ ضوٚرَتھ لَگہِ، سُہ سُہ تُلۍزِ۔ سُہ سُہ تُلۍ۔ ہتا، نہ، کَران کیٛاہ چھُکھ؟ ہتا، یہِ چھا ژےٚ کُنہِ لَگان ییٚتہِ؟ ہتا، ہتا، نہ، ژےٚ کۄس ترٛٹھ پیٚیہِ؟ یِمَے مےٚ اَمی پٮ۪ٹھ چھِ وُچھان نٔو۔ کیٛاہ، کیٛاہ؟ یِمو چھِ اَمی پٮ۪ٹھ وٕچھان یِہوٚے کٔنۍ کھاو۔ نہ، مےٚ دوٚپ، یہِ چھُ آسان اَتٮ۪ن کۄکرِ ہُنٛد لوٚٹ ہیوٗ کھڑا، مےٚ دوٚپ، یہِ آسہِ نہٕ کُنہِ لگنٕے۔ مےٚ نہ، کَتہِ گژھِ پَے؟ نہ، ییٚتہِ چھُ لگان، ییٚتہِ چھُ لگان۔ باقٕے تُل، بیٚہہ، بیٚہہ خۄدایَس۔ نیر لَگیو، نیر لَگیو۔ نہ، ژےٚ ییٚتٮ۪ن پَنُن گرٕ چھُ، یُس آیٹم ژےٚ لَگی۔ نہ حظ، مےٚ کیٛاہ وۄپرٲسی جایہِ جایہِ، ییٚتٮ۪ن نہ مےٚ پَنُن گرٕ چھُ۔ سُے آیٹم، نِژٕ، نِژٕ، سار ژٕ لَگَے۔ نو ژےٚ کٔمِو ہُہ سۄنہِ میٛانہِ برٛمہٕ دی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، بھابھی، ٹھیٖک چھُوا؟ ٹھیٖک چھِو حظ؟ مۄختار صٲب، تُہۍ کوٚت درٛایوٕ؟ بہٕ گژھٕ ہا یہِ یوٚت تامَتھ۔ کیٛازِ؟ اَدٕ یِم کوٚت نِیَکھ ہور لَگیا؟ لَگیا، تُہۍ چھِو نہ نَواترٛے، تُہۍ ما چھِو، تُہۍ چھِو نہٕ واتان چیٖزَس کینٛہہ۔ أنِو تَمہِ ساتہٕ یِم رۄپیَس 2000، 4000 کَران چھُو ضایع۔ یِمَن ٲس نہ کم سے کم کَرٕنۍ کَلاے۔ نہ، ترٛٹھ وَسہِ یِمَن ہے کَلاے کٔرِتھ چھِ، ژےٚ کیٛاہ گوٚوُے؟ یہِ أنٛدٕرۍ، ژےٚ کِژھ تہِ کَرنٲیِکھ ہے تَلہٕ، بیٚیہِ أنٛدٕرۍ تہِ کَرنٲیِکھ، نیٚبٕرۍ یوت چھُ تُل وَنان۔ لَگَے، نیر رَنُکھ کٔرِتھ تہٕ پَتہٕ یِن لوٗر، بَتہٕ کھیٚیہِ زِ ہا۔ تُل لَگَے، کینٛہہ نہٕ چھُ پَرواے، تھٲیِو تُہۍ تیار۔ مگر ووٚنمُت تہِ کیٛاہ چھِ أمۍ شٲعرَن، دوٚپُن، کِس چاے بَنہِ ہے زوٗنہِ پٮ۪ٹھ گژھِ آسُن سامان۔ کانٛگٕر تہٕ سماوار مُجے مار مسکار۔ آز آو یِمن دۄن ٹاس۔ اکھ چیٖز ونے ژےٚ بہٕ یِمن زنانن ہُنٛد بدمرضہٕ، 12:30 آسن بجنٕے، موہنیو کھیٚیہِ بتہٕ گژھن غٲب۔ ہتا ژٕ کتہِ ٲسکھ؟ تو گٔے یا کیٛاہ ونہٕ، بہٕ ٲسٕس یِہنٛدِ۔ اچھا۔ رفیٖق نہِ۔ ٹھیٖک۔ ژٕ وَن تہٕ مےٚ اکھ کَتھ، ژٕ چھُکھ وَنان أمِس مۄختار صٲبَس مُتعلِق واریاہ بُرٕ بُرٕ۔ نو یہِ گرِچہِ کامہِ چھُ کران۔ کۄسٕے کٲم؟ ژٕ چھُکھ نہٕ اکھ کٲم تہِ کران۔ یہِ ہا وُچھ مےٚ نٮ۪برٕ کَنہِ بِچور سماوار زٕ ہٮ۪تھ، دوٚپُن بہٕ گژھٕ ہا یِمن بابی کَلٲے کرنہِ۔ اچھا، ٹھیٖک۔ مےٚ دوٚپُس اَدٕ سا گژھ لگے بَتہٕ کھیٚیہِ زِ، گوٚوا؟ بَتہٕ کھٮ۪مہٕ اورٕ یُن۔ اَوا گوٚو وۄنۍ۔ مےٚ تہِ وُچھ ییٚتٮ۪ن۔ ژےٚ ووٚنتھَس نہ کِہیٖنۍ۔ نہ، نہ، بہٕ کیٛاہ وَنہٕ ہا؟ سُے گَرُک بٲژ چھُ، تٔمی نی تِم۔ نیر لَگہِ ہے ژٕ نیر ہاو ژٕ۔ کَر تِمَن کَلاے۔ وَل، بہٕ اَنے ژےٚ بَتہٕ۔ اَوا، اَوا، کَرنٲیِو چھُے کَلاے۔ نو گٔنی یہو لگئی بلائے بلائے، سٲرٕے کٕنی کلائے، نو کوئی تمہیں بچائے، سماوار کوئی دلائے۔ تیوٗت آو نہٕ یِمَن کینٛہہ سماوار ژَکٮ۪ن۔ ہا مۄختارو۔ السلام۔ تُہۍ کھیوٚوا؟ تُہۍ ما کھیوٚوا؟ نہ حظ، نہ، ژےٚ ورٲے کھٮ۪موا؟ دوٚپ مےٚ، مےٚ ورٲے ما کھیوٚوا؟ ژےٚ ورٲے کھٮ۪موا؟ یہِ کیٛاہ؟ یہِ کَتھ ووٚنمُت؟ تھٲے رۄپیَس 1500 چندَس۔ ٹھیٖک۔ لگان چھِ ضوٚرَتھ گَرَس منٛز نا؟ اہن حظ، لگان چھِ، لگان چھِ۔ شُکریہ۔ ژےٚ باسی مےٚ چھِ یَتھ پٮ۪ٹھ غلط کانٛہہ قدر نہ۔ یَتھ نیت، یَتھ نہ، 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 نہ۔ پنٛنہِ گَرٕ کھۄتہٕ۔ یِم آے سماوارن؟ اَوا۔ چلو، مےٚ چھا یِژٕے ہَن حِصہٕ؟ نہ وۄنۍ یا، کیٛاہ دِمَے لگہِ؟ پَتہٕ باسیٚو مےٚ پانَس یہِ باسیٚو۔ 100، 500 ہا بیٚیہِ ییٚتہِ۔ شُکریہ، شُکریہ۔ ہے، بہٕ چھُس چون شُکُر گُزار، بہٕ چھُس چون شُکُر گُزار۔ اچھا، نہ، یہِ زرٛانٛٹھ مۄکلاوے بہٕ ییٚتی، یہِ زرٛانٛٹھ۔ اَوا۔ یہِ چھِ پرٛون یہِ زرٛانٛٹھ۔ اَوا، اَوا۔ تُل لگے، بہٕ کھٮ۪مہٕ تیٚلہِ بَتہٕ پھوٚلا۔ اَہَن حظ، نیر حظ، نیر حظ۔ بیٚہہ، بِسمِ اللہ۔ نہ، شُکریہ، شُکریہ چون۔ اکھ چیٖز وَنے ژےٚ بہٕ، یَنہٕ مۄختار آو سٲنِس گَرَس منٛز، کبٲڑۍ چھِ آسان سٲنِس گیٹَس پٮ۪ٹھ زیادٕ۔ اَما یہِ کیٛاہ؟ یہِ کیٛاہ پیوٚمُت؟ ہَتو مےٚ باسان۔ مۄختار! مۄختار صٲبا! آو۔ ہے، تَلہٕ سا یوٗرۍ تَرَکھ، یوٗرۍ تَرَکھ۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ کیٛاہ دٔلیٖل؟ یہِ کیٛاہ؟ یہِ کیٛاہ؟ یہِ کَتہِ أنِتھ ژےٚ؟ یہِ اوس ییٚتہِ۔ یہِ چھُ مےٚ مَس، مَس، مےٚ لاگنو نہ مَس۔ یہِ چھُ مٔنٛزۍ یِوان کَڑنہٕ وَڑنہٕ تہِ۔ مےٚ لاگنو سُہ چاینیٖزَن ہُنٛد، چِنٛگ پانٛگ کُنٛگ کَن ہُنٛد۔ اچھا؟ اَوا۔ اَصلٕے کوٚرُتھ۔ ٹھیٖک چھُنہ؟ ٹھیٖک چھُنہ مےٚ؟ اَصلٕے کوٚرُتھ۔ مےٚ حظ چھُ پٮ۪وان ٹوپہِ تَلی ہاوُن، مےٚ دوٚپ نیتھٕر موٗجوٗب۔ اَہَن، اَصلٕے کوٚرُتھ۔ یہِ چھُنہ ٹوپہِ تَل لَگان۔ تَل حظ، تَل حظ، تَل حظ، اَکھ مِنَٹ، اَکھ مِنَٹ، اَکھ مِنَٹ۔ مگر کَتھ اَکھ وَنَے؟ آ۔ پیٖر اکھ چھُ، یہِ چھے ژےٚ ہیوٗ۔ آسن نہ حظ، نتہٕ کیٛاہ ژور آسہِ نا مےٚ، أسۍ چھِ پیٖرو منٛزٕے۔ اے ترٛٹھو، ہتو مۄختارا، ہتو گویا گٲلۍ، ہتو گویا گٲلۍ، ہتو ژٕ کیٛازِ چھُکھ مےٚ رٹان؟ ہتو ٹِنیا، ہتو ٹِنیا، ہتو بہٕ کتھ تاونس لوٚگُس، اہو۔ ہے؟ آز گٔے معٲفی، نو پیٖرن گٔے اکھا میانہِ موٗجوٗب، نو جود کرِ ہما۔ ہتو ہتو دود کوٚرنیا، جود کرِ ہما۔ دود کوٚرنیا یہِ مےٚ ترٛاو۔ یہِ چھا ژےٚ مےٚ مُتعلِق یِہوٚے، یِمَے چھیا ژےٚ أنٛدٕرۍ کِنۍ کٲے مےٚ مُتعلِق؟ نہ، جٲدۍ کَرِ ہما جٲدۍ، پیٖرَن گژھِ کھا جٲدۍ کَرنہِ؟ دوٚپ نہ، اَدٕ کیٛاہ کَرِ اِنسان؟ نو ییٚلہِ نہٕ درٛاکھ لَگیا وۄنۍ نو رٮ۪تہٕ کولٕے ووت، گژھ وۄنۍ گرٕ۔ اِنشاءاللہ، اِنشاءاللہ، یہِ خۄشخبری ٲسٕے ژےٚ بہٕ یورَے دِنہٕ واجِنۍ۔ شُکریہ۔ کہِ یِمَن پانٛژَن شٮ۪ن دۄہَن نیرٕ نہٕ بہٕ کینٛہہ۔ تہٕ نیرٕ، اِنشاءاللہ نیرٕ۔ کر؟ کَمٕے ٹایم چھُ۔ کر؟ بہٕ ہٮ۪کہٕ پگاہ تہِ نیٖرِتھ۔ چٲنی درٛی وَنَے بہٕ عزتہٕ سان، عزتہٕ سان۔ نہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ۔ جناب مختار احمد، بخدمت۔ گزارش خدمت یوں ہے کہ، ہاں، آپ ہمارے گھر میں پچھلے 20 دن سے ناجائز طور پر رہ رہے ہیں۔ کرپیا گھر جائیے، مہربانی۔ اَسہِ تھاو تہٕ ستن پیٖڑن منٛز۔ بالکل، بالکل، ہاں۔ گژھ تہٕ لگیا۔ بخدمت جناب ہیڈ ماسٹر صاحب۔ اہن حظ۔ ہماری خدمت گزارش یہ ہے کہ گھر میں بہت وسیلوں کی کمی ہے، ہاں۔ ہم بہت ہی غریب ہیں، ہاں۔ اس لیے ہمیں 4 دن، 5 دن کے لیے اپنے گھر میں پناہ دینے کی اجازت۔ تیٚلہِ کیٛازِ ژوٗر؟ نہ، یِم چھُ ژٕ مےٚ کرناوان۔ نہ، مےٚ کَتہِ کرنو؟ وۄنۍ چھُ لوگمُت وٕنِس تام پیٖر۔ آ، نہ، رُک، رُک، مےٚ نِیاوا کینٛہہ؟ مےٚ نِیاوا کینٛہہ؟ نہ، کِہیٖنۍ۔ سُہ گوٚو پیٖرَس۔ اے، سُہ وَٹُن تَتہِ، سُہ وَٹُن تَتہِ۔ آ، مےٚ نِیاوا کینٛہہ؟ نہ، کِہیٖنۍ۔ رٔلِس مِلِس وَنَے بہٕ لاسٹَس اَکٕے کَتھ، بہٕ لوگتھَس تاو۔ اَدا کینٛہہ نہ، بوز کُن۔ آ۔ خوشخبری دِمہٕ یا؟ اَوا۔ اِنشاءاللہ، اِنشاءاللہ۔ پَگاہ نیرٕ بہٕ گَرٕ۔ شُکریہ، شُکریہ۔ 1 بَجہِ تام سورُے ژےٚ حوالہٕ۔ شُکریہ۔ کیٛاہ 1 بَجہِ تام مطلب؟ 1 بَجہِ یِمہٕ نا بہٕ پَتہٕ واپَس۔ ہَتہٕ اَچھا۔ 1 بَجہِ تام بہٕ دِمہٕ گَرِ نظرا۔ اَدٕ سا نیر، نیر ژٕ۔ تُل لَگے، ہا؟ اَدٕ نیر۔ خۄش روز، لَگے۔ خۄش، خۄش روز، نیر لَگے، خۄش روز۔ نیر لَگے۔ ہَتو 1 بَجہِ برونٛٹھٕے کَرٕ نا بہٕ وٲرِداتھ پَگاہ۔ رٕکھ ژٕ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اُمید چھِ ویٖڈیو آسہِ تۄہہِ پَسنٛد آمُت۔ پَسنٛد یِنَس سۭتۍ سۭتۍ لایک، شیئر، کمنٹ ٲسِو کَران۔ دوستو، تُہۍ چھِو وۄنۍ کَمٕے پَہَن سپورٹ کَران، اس لیے روٗنہٕ مےٚ ییٖژی مَس۔ اگر تُہۍ فُل سپورٹ کٔرِو، یہِ پٔتۍ کِنۍ تہِ یہِ روٗدُو۔ یہِ گوٚو تُہُنٛدُے فیل سپورٹ۔ اَسہِ اوس اُمید تُہۍ کٔرِو پوٗرٕ سپورٹ، أمِس لاگناو یَتھ پوٗرٕ۔ بِلکُل۔ تہٕ دوستو، وۄنۍ چھِ کَتھ أزکٮ۪ن ٹاپ فینَن ہٕنٛز۔ ٹاپ فین چھِ گۄڈٕنِکِس نمبرَس پٮ۪ٹھ اِفو اشفاق 09۔ أمِس چھُنہٕ پَنُن ایڈرَس لیوٗکھمُت کینٛہہ، بیٚیہِ ییٚمِس تہِ یَتھ منٛز آسہِ یُن، سُہ آسہِ پَنُن ایڈرَس ہَن لیکھان سۭتۍ سۭتۍ۔ دوٚیمِس نمبرَس پٮ۪ٹھ چھِ بَٹ اُمَیہ، أمۍ سُنٛد تہِ چھُنہٕ ایڈرَس کِہیٖنۍ۔ نمبر 3س پٮ۪ٹھ چھِ سید ثاقب، یِم چھِ روزان چاڈورہ۔ نمبر 4س پٮ۪ٹھ چھِ عامر علی، یِم چھِ شوپین پٮ۪ٹھ۔ نمبر 5س پٮ۪ٹھ چھِ رُقیہ جان، یِم چھِ روزان چاند گام۔ اگر تُہۍ یَژھان چھِو تُہُنٛد ناو تہِ گژھو أسۍ پَرٕنۍ، أسۍ چھِ بار بار وَنان، ویٖڈیو چھُ گۄڈٕ شیئر کَرُن پنٛنِس وٹسیپس پٮ۪ٹھ، پنٛنِس فیس بُکس پٮ۪ٹھ۔ نمبر 2س پٮ۪ٹھ چھُ ویٖڈیو لایِک کَرُن۔ بِلکُل۔ کمنٹ چھِ کَرٕنۍ، سۄے کمنٹ واتہِ اَسہِ نِش۔ أسۍ وٕچھو، اگر تۄہہِ 100+ کمنٹ آسہِ، أسۍ کَرو تُہُنٛد مینشن ناو نٔیِس ویٖڈیوَس منٛز۔ بیٚیہِ حظ، باقٕے آز بیٚیہِ حظ کٔرۍزیو۔ چھُ اَسہِ پنٛنہِ طرفہٕ تھایے مےٚ گفٹ کہِ یُس اَسہِ ٹاپ فین آسہِ، تٔمِس دِمہٕ بہٕ آی فون پَنُن گفٹ۔ پَتہٕ گوٚو یہِ راتھ اناؤنس، اِنشاءاللہ وٕنکیٚن چھُس بہٕ تۄہہِ برونٛٹھ کَنہِ وَنان، یہِ فون چھُس بہٕ دِوان گفٹ عمر عزیز میٖرَس۔ مےٚ باسیٚس بہٕ پَننُے پان فین۔ چلو، زبردست۔ اللہ حافظ۔ شُکریہ۔